Khangkahanore dumsu de aina, sungyo napalo siye bone. Khangkahanone kone ngobina, suje domena, dhoka biduna. Karyuk karyuk la, amam dore de, dengon pata de. Royuk royuk la, asinone de, nanik ome de. Ai, manam de si goglik da gampí ka Bihu dokol gutuk gutuk ondak. Amme kapien, ngok bike kamala ma Sujjet ke aipé ngasod dune pinan tanise. Hei, kapera kum bike ko lagi émlo, payé émlo. Boom ke dengkel, boom ke dala laik mai dagana. Ala pere, sim sim aropé bike kamanam sé aipé ngasod dak dei. Atra ung pé bike lagi, bike lagi émna ana bulok suren namlo sé. Sujjet dé bike ém pamabo, kapera kum ebar suren upayé. Hei, ketele, tabdu tan maté Sujjet ka agom lunam tan. Koi pak bike do geleng gela munam pé, buni bana, buni bana, agom lulu den. Gan ko muke, agom ko luke, koi pak tabdu na. Tani ta asut karu pere. Aya Kalum bai, Sujjet ké ngasod dém no Unnoi ka ati luyé bon, no Unnoi ka apanam biyé bon. Aro pada té rune pune Sujjet ké ngasod apir bigela Yakalum gure Unnoi ko ni lui jelik la lerak pun. He rune pune nom kunda na lunu ebar. Sujjet ké ngasod apir bire Yakalum unikol biyé bon ka. Edi ko kanggo eba mijin ka abo tani ani sé, mengko mengko lo. Hei, kiyan kanggela nama? Are bí koi pakke, bike do teggela. Mami, mami, tella dudun nokkon. Okkon ngasod nokké? Lore menga sula dudun nokké? Hei, Yakalum bai, ami sa poro nokkon sé. Hei, sim sim ko émpé manam bejar ku ki. Sé bike sé tella dudang na. Hei, émpé gan mama na dudu piyan. Ai, Sujjet bai, nom alkan namal kasuru, aro alkan namal lusuru. Okko ngasod da lore menga sula lu dagon. Koi pakke bike do teggela bini bana, bini bana, agom na lulu jen. Bro, Yakan Unikala wala lu nok seudem. Hei, luta pé ngasod dumílo. No uni kaya malang. Hei, ketele, yiri da, yiri da. No ngok ngasod do haila na masudang na. No ditiya sreni ajiloike pass koribo pora nai. No ngok ngasod do haila na masudang. Det, yiri da, yiri da. Agom nudu neki bí. Aro Sujjera no ngo, alkan nomal tasuto noma poida mari no tani dé. Sujjera, airupé no dulu to kuya mo kino, mana na mangko no tani dé pagol ko suru. Hei, no ayo ko ngadé, pagba ko su. Adé, amal bakotor mamal kapa beng ketele be. Aru, pagni saru si kokang émpé. Nom dhemali koisi ne mola mabon, dhemali koisi ne ila mabon nom. Het, kapé kinyo bon ataya, ngok madur masol tella dun sokko bon. Anna bo bike gore bila mang pilana bike so madur masol tella dun. Odo logor kona dé tension no émílo. Biu do guto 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 ondak ngo gíla dune émpé bike kamapé. Kapé giyén, ngo letu kui gíla mana tolop. Oh, mam Sujjera adanai nom ngasod dé ma émílo. No Sujjera, airupé no mulo ko kola mílo, ami kolo aiba ne kokola mílo bike dé padone nom ma émílo. No lu bai dia bimílo munguli mabilayén. Het. Kokang pé menggo menggo la bike bike teggoldun. Okko jenna malungo. Are biro dém sé dém bad dia he nunu bike lana manam kira mapoto ben. Orok ké yampo uluk ké goru biu dém kinno kinman. Orok légapé uluk ké tekere lege ngoré payé. Orok légapé uluk husu pala tetpoto. Orok ké biro uluk ké tu bor biu ailé. Orok légapé uluk ké tu goru biu yampo. Orok légapé uluk ké tekere legena koré payé man kinno kinman. Orok légapé uluk siru husu polai. Siru régela uluk ké yampo lékkopé ulu. Aung kem goru biu irkol gílapa, anato gobam gíl irapa. Apa nung uluk tu lockdown é maning pato, ebar tu lockdown pamarupé, ayo pakir bat ko bilang napa, kindon. Nulok kona ma, nuluk kuto kan ulu. Ulu no, okra ne eban Sujjet bai. Goru biu tu kapé yanda yampo ibiru payé, yampo ulu maniru payé. Oro légapé tu ulu lékko inam tu ulu aipé marak. Na okko Yakan bai. Okko supak darap poka, supak okko ngolu aum bazar pé gípong ka. Bazar ro yampok légapé. Okko la iya iyar bostu ko régela. Okko ngolu siyum jugar lapai. Kindon. Okko yampo ro okko ngolu gípai. Kai okko darap pok gípong kai. Okko supak Sujjera tai Yakala tai. Ipara hai ingat takbo yampok légapé. Orok légapé sama apa jugar takbo. Orok légapé yampo ro ko pa darap gora. Kindon. Nuni jubiya na paile sim kindon. Hei, ketele, mon ma bosta pipi gabom na. Odok ten nungum yubiya bam to den. Hei, no yumar tong lu, rokom darab la done mamlo. Si supak ko yutto na luno no peno. Kindon, ang kui luki na misi misi ko den, agom lu neki. Are kam ka to pen agnu sanggi ma mina ko agnu samura. Agnu mentum sule ma ko agnu gílen makun. Sujja, agnu lukin mamílo, agnu lulang. Ok kan agnu lumra to bona kema tem na lumne airan. Tani du to kuye bong, ok ta agnu agnu sam na ma. Agnu duni ke, ok, iye ba, ok, gílang kubang, yang prokon papu, gikum su gela anu ito, goru rigol gela pa kinon, kaya rok gílang guai. Tani otem kato pen airu pai. Kinne pana telen ne tani de bola. আজিলৈকে দ্বিতীয় শ্ৰেণী পাছ কিয় পৰা নাই? Bine ke gai gai no hamasa ko mom lugorun. Ketile darab duore darab magane tani de. Gobi urkan duo ma, rokom kama tani de ko yubla run. Owa ko wa luyai bungka luyai bungka tara onam sa aro pamuru de. Gegom gengu man, luye gom lugu man, kapiya bona tara onam sa umur da aro pe. Atara otailing manan da yai pe. Oka ko wa gebuka ngarangal yubla rupe ruma yubla rum. Hei ketile tani tadi tu tadi dar tok dia goru gitu mamna. Dar tok pe tani de. Goru urkan duo wa, rokom kama, dar tok. Ei, uwa, ragore, rokom rokom bai, segone, rokom, segone, rokom rokom pe dengona de. Tani kasi yimma. Ragore. Mipan sulam du, rokom kama, goru ko ki pada man. Oh, koi jaga na Sujit bai yaklo war rupe. Hei, mai yubi on tai gen. Hei, darban na dumpe ko ani de. Bise. Ata apu lekko ba, ku pelik toka goru krisem. Jai Hari bula, jai Rama bula, apu gese, goru ador ador ko dune kuda, doni doni ikub lagi dakka, he Rune Pune, dokka so, goru goru krise kapo kapo pe, kangkan kaimo pe, tura dub lagi dakka, hei se. হে, হা হা। গৰু krise irko suara kirang le. হে, গা ধুইলো, হে, masai buka. এবাৰে গা ধুবলা, হে, বগা গৰু, হা হা। হে, ৰঙা গৰু, হালধি খা, বগা গৰু, লাউ খা। Odok, he, Rune Pune, aptu ge. Goru pastang godong, pastang, dostang kimoku lai dakka. He, so, he, লাউ খা, বেঙেনা খা, বছৰে বছৰে বাঢ়ি যা। Ediku gagaro na bulu mo. Ayo, pe, maine kain saya pe, isor bisinda. Ai. Ei, okko goru gagap kusumana. Ei, লাউ খা, বেঙেনা খা, বছৰে বছৰে বাঢ়ি যা। Ei, kapé ya bonai. Saitang ko dungai goru attang ki lai rak ngok kesine, Rune Pune. Ai mama mama pe ngokken. Lakon datang ki doku pe. Airupé, Bullet rala ma, bike rala ma dungai. Bullet ko rala pe ili lai rakka, Rune Pune. Ai abu de tatu etan mai, ngok au de dokolo tingko tumo mape, bike ko lagi dak lagi dak na, longko pak juddo mutil dubo malang. Kintu ne kinma, bisa sar tu lo dem bulu. Okok sari yo nai dulu. Apong bati lo reko sun tani, apong bati olok. Reke reke lo, okok tupai, kap tupai na, bulu manggol ludak bon. Émpila musin ko suka tani ele. Dabalo tinggo, apong ngon tinggo, hei, okko ne. Nuru ko, pele punge mabon. Oi, dangka sin dang okkom to, no ngo apong bati lo reko sunam to. Airu mamure beddo bo mobi dei. No, au de no min ludak ngom lumatu. No ludak mun no rébi taben. Ngom lumara. Ngom lumu lumu rébi pen. Mai pen. Hei. Ako lu ne ke ako akoi pila. Bike lage, bike lage, émna rébi pen no mangkrun. Hei. Okolok poisa ko pabi etu nejaro. Kon tongom dangka sin dang, airu pa dei, ngo ékkém busak sumulo, ai mai dei, no sanek ke milbong, are eme maru, ba sanek malang gela, oila no sulo takindo, aure si sambali ako supak lupa, aure si sambali ko ilamang, ako lu duni kebi. Kom dunga, nobin kemi nga, da saidam lagi du bona. Au silo ro no turpa manan mango siro no ngoro, okla murdo beddu mo pobu siro no mo. Ora ka balok tulok to se mudu lawan bese gom dingke bo dingke ba, aro léga, ora odém sambali lawan gum dan dipam de maru, ora, ora ulok tulok to.